चदेन लासिने उंदी पाटा, कर्सवाल पाटा, मी जुवरी पाटा तगा बतल इंता चूड़ट। मामर वावटे मारूका, मामर वावटे मारूका बेवो, मामर वावटे मारूका, मारूका बेवो, मामर वावटे मारूका। उंदी मरका मरा, बोनगा मामर वावटे। पाटा तगिन, कर्सवाल पाटा बाई का तो। बच्चोर धर्मे का कोया वेहतंग। तंडागारे मारूका, तंडागारे मारूका बेवो, तंडागारे मारूका, मारूका बेवो, तंडागारे मारूका। सोबता मरका। मुदलेगी तंडी मंता, चोकोट सितूर मंता, समदी मंता सोबता। मति बोना वावटे मंता, मामर वावटे मंता इंता। रोड़ी पाटा, बाइक वारना, बेकिंग कर्सेर वारवाल पाटा। मति धर्म वेहतंग, इद जगत्तुन धर्म वेहतंग। मिरट बहन वागे मायना, इनवाल धर्मतुन वेहतंग। उंदी उंदी कांतात के, उंदी उंदी कांतात के बेवो, नूरे नूरे कायांगे, कायांगे बेवो, नूरे नूरे कायांगे। उंदी उंदी कायात के, उंदी उंदी कायत के बेवो, पन्नस पन्नस पोड़ींगे, पोड़ींगे बेवो, पन्नस पन्नस पोड़ींगे। चूड़ उंदी उंदी काया, उंदी उंदी कांतत 100-100 कायांग इतेके, उंदी उंदी कायतको 50-50 पोड़ींगिन कोयता चोकर सा मक्का। इंते मुदलेगी तंडागा समदी चोकोटे, समदी चोकोटे। उंदी पोड़ी सी चीलूर, उंदी पोड़ी सी चीलूर बेवो, उंदी पोड़ी सी चीलूर, सी चीलूर बेवो, उंदी पोड़ी सी चीलूर। 50 पोड़ी उंदी कायातगा ते उंदीगी सीमकी। नन मरंडुनकी, नन सेरंडुनकी, ननगिर वूर कुटुंबमनगा सेलड़ तक्कना मियनकी, ननगिरे ननगी कांडीनैकी, उंदीगी सीमकी सूड़ट। ईता परिस्थितुलकु पेपी हरि बहन मते गिरे सूड़ा। पेपी हरि बहन मते गिरे वीर तमुनूर कांडीर बोन सूड़ू, बोनूर गिर वेन सूड़ू, वेनूर वोन सूड़ू। इची नाता। बच्चे का पाटा ता बतल इंता। तमुने सारवीर तादुरे, तादुरे बावन। चूड़ा पाटा तगा इचो। तमुन ते सारवीर, सारू वेंकुर, समदिर नी तादो बाबोन मोड़ीतुर इंता पाटा तगा। चूड़ा। पाटा तगा इतेके कासा अवल बाबोने पोचि कियोर वोरु, कासा अवल बाबोना सेवा तक सिलोर वोरु, वोर सारू। अनि येडू इते बतल, वोर 8-10 इते बतल, वरोरे नी कासा बावल जिलोर इते की बतल। चिची नासी समाज नगा, इन की वगरे सत्य तने की चूड़ा, कि समदिर नी कटा डबु बोरते वेड़ी मंतेर उड़ा, सेवा की इटिन ता चूड़ा। इदु। उंदी पोड़ी सी चीलूर, उंदी पोड़ी सी चीलूर बेवो, उंदी पोड़ी सी चीलूर, सी चीलूर बेवो, उंदी पोड़ी सी चीलूर। उंदीगी नाक सीमके टुकुड़के चूड़ चे मतम, तम्बतुन तम्मा कोइसी गुनु, कौसी कौसी तित्तर मति नाकु चुचुकी सीमके। पापी दुश्मन मरंडू के, पापी दुश्मन मरंडू के बेवो, पापी दुश्मन मरंडू के, मरंडू के बेवो, पापी दुश्मन मरंडू के। ईतुर बातुर मामालिर, ईतुर बातुर मामालिर बेवो, ईतुर बातुर मामालिर, मामालिर बेवो, ईतुर बातुर मामालिर। बच्चिले चूड़ मामालिर के की सोड़ी ताके। बाबोन येवना चूड़ तीन बार मामालिर, नीवूर तादली रातुर बातुर, नीवूर तमुक ईतुर बातुर, इनवल कर्सवाल पाटा, जुवरी पाटा, अद बचेले सस्तो पाटा, चूड़ पाटा तगा बचोर अर्थम मन। इतेके, ईता पापना धंधा मारी कीवल, ईता कई मटु, सोबते मीरुन मिसुडुन मंटु, चोकोटना वरोर कीतेके वरोर, अद इंतेर की माके शास्त्रम सिले, वरो सोरियन मांडी बेरे, उंडे वरो सोरियल मुचना, चूड़ा अर्थम बतल इतेके, ओन बतई काड़ वातेके, कष्टम वातेके, परेशान वातेके, तकलीफ वातेके, ओन गिर वेर कापाड़सी वोयना, इनवल शब्दम, चूड़ा। अदेने बतलिते तमुन एड़वीर तादु, तमुन एड़ु आजीकु, सेरियड़ एड़ु आजीकु, काकीकु, बावीकु, एड़ु, एड़ु। बारीते इचुरकुनते निम प्रेमते, भावते, सेवा भावते सुड़टिते। इचुड़ चिदु वेली बोना इंदाना, इचु ईतल पुण्यत वेली, ओर संबोना इंदाना, केस्ती। पापना वेली आई, पापना म्हणजे तनवतन तयार आते। तनवतन तन ननई डगुरिंजनी के चूड़। इचुड़ चिदु। ई चिदेन लासिने बसकेते मरट संशोधन कीसी, बसकेते मरट मुन्ने वातड़ी ता डगडगु पाटा वेसुड़ी, बग्गन सिले महग बग टुट्टी मंता मा पले टुट्टा महग बाइकना समदिन का निंची मंता गे मरट मरट गिर चर्चा कीसे। बारी वेड़ीकुन वेहवला त मिरट गिर वड़कनते, समदिर वड़कनते, एनगे ओर डगुर, ओर डगुर, वेर डगुर चिले। समदिर वड़कना, समदिर की इद ज्ञानम मंदना, समदिर की इद बुद्धि त मंदना, इद तेलवड़ी त मंदना, इद बतलितेरि तेके, ते नेड उत्त गादितुन बतलिते राजा गादि उंदी, उंदी जहाजम समदिर पब्लिक उद्वल उंदी, इदु विदुन गादि आन, विदुन इनते चूड़ा ओर पड़ी पंक वड़ी रही, वेले विदुन वेड़ी, इदु विदुन गादि, मजे ज्ञानम न गादि, इचु चिदु समदि वेहंता। राजगढ़ता वेहंता, नारगढ़ता वेहंता, पेनगढ़ता वेहंता, वरवगढ़ता की वेहंता। वरवगढ़ म्हणजे पाटा वेसुड़ी, इनके वारवड़ी की समदी पाटा वेसुड़ी। चदेन लासी, मरट इचोर सोबत वेलीतुर आंदटु, इचोर प्रेमत वेलीतुर आंदटु, इचोर भाव भक्तित मरट वेलीतुर आंदटु, इचुड़ चिव कोयमु, फूलाजी बाबान दक्करे माता आशीर्वादते सूड़ट रायु, सूड़ट रायु देखे, इचु चीने वीर कांडी कैमरा पीसेर, रिकॉर्डिंग कीसेर, बवो कीसेर, इचो मेरे पाटा सूड़वलाता, इतेके मा बाइकना गिरी मंता की इनवा करी कीवलाता। तेले तो नमोड़ के गुल पेरसुर आयो, केस्तिर की। गुल पेरसुर आयो, गुल पेरसा ज्ञानवंतुरना गिरे, विज्ञानवंतुर का, मतलब, लासी चोकोटना जास्ता जास्ता यूथ कांडीर यूथ बाइकुन पोरो, नाहकनग चोकोटना वातावरण तरना, नाहकनग सुधरी कीवड़ा वातावरण तरना, समदिरे मावरी एमपीटीसी सरपंचकु समदिर, चोकोटना मरट बुद्धि ज्ञानम करितट अस्के, महकन तान, महकन उंडे बगन मंदर की, इतिहास कना मंदर की, उंडे बेगेन मंदर की, जेर महकन ते, बिजु चिदु। समदिरे मुने सोतेर, मरट बसके मुने दाकटु, मरट बसके सत्यतुन करी कीकट इनवड़ग। समदी मंता, नेकी मंता, नेमक मंता, माग बव्वे टुट्टी चिले, बोरे बोनकु टुट्टी कीचिनु केस्ती। मंता गा वेकुन सत्यते मरटु, नासे माइले तयार वातंगी नन लासिन वेहवली कथने। अदेन लासिने, चुडुक डगुक बोरगिरे, नेडिगे मंतिक मिरटु, पेद्दलकु, वेडिलकु, बाईकु, वेडिल बाईकु, मीक समदिर गिरे दंडोस मुजरा कीसी बतलितेके मुन्ने जास्ता जास्ता नाहकनागकु चोकोटनातुन ताकुसी, चोकोटना यक्की, अनि कांडीरु, कांडीर यूथ कांडीरते मात्रम सत्यते मिरट मात्रम मुन्ने तरना तेनु कि नाववंत इचोरे इनवे दुश्मनी धंधांग ईतंगा ता मुन्ने तरमटु, बदेगिरी सबने चोकोटना प्रेमतुन बड़ी किमटु, उंडे मुन्ने चोकोट ताकोडुन सूड़टु ईनी तपने। अदेन लासिने इदु वेली मरट सत्यता वेली, वो शंभुदेवन वेली ते शंभुदेवन विचार दाम बबौते मंतमो। शंभुदेवनई दूसरो रूप गिरे कहीं ग्रंथालकना गिचुक चुक पुरता पेरसा पेन आंदु गिरे मोड़ किरण इचुड़ी इदु। अदेन लासिन सातेक गिर ताग भेटी, नोतेक गिर भेटी, शंभुदेवन हेतु कीतेक गिर भेटी मंता। शंभुदेवन हेतु कीसी हेतु कीसी शंभुदेवन रोन सोनवल गिर आन मंता। अदेन लासिने इदु वेली बोना इंदाना, बाइक वेतंग इदु वेली बोना इंदाना। सूड़ा वेली पीर्ति बारू मंदना, बारू पीर्ति चीचे मंदना, पुंगार मंदना, तानु अदु पुंगार पीर्ति चीचे मंदना, चीचे पीर्ति काया मंदना, काया पीर्ति पंडी मंदना। इद वेली बोना इंदना अनि आकृत तक बेहेंकुन ऊर लोतु लवल बाबो तादुना पोरोल मुड़तांग बाइक सूड़ा। इते अग्गटल परंपरतल वाचेर वाचेरु, इगेटल हीके बतलते सांगता की मुन्ने गिर सांगता, रूपता वेली सोनेता सूड़ा वेली, इद मुन्ने सांगता इंदना। इद मुन्ने सांगना इनवल बचोर सोबत अर्थ मंद, अदेन लासी माइनन पोरोन इदेन वार्ता पाटा। चदेन लासी तेन पोरो समदिर गिरे, चुडुक डगुक समदिर गिरे, बाइक दादलीर, चोकोटना मिरट मिरट गिर पाटा वार्तेर विचार कीमटु, तान पोरोडन संशोधन कीमटु, इचोर पेरसा सत्यता जो ज्ञानम बोर्त सीतरो, ओर परम गुरुदेवनु, नन बेहेंकुनु, फूलाजी बाबन, दंडोस मुजरा कीसेरु, इद कार्यक्रम उंडे मुने ताकना जरूर, इगेटके निपुसी सेमंतो, समदिर गिरे दंडोस मुजरा।